Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. မꩫႆ ꩬင်ကႅꩫ် ဝႃ ယဝ် ꩬီ ꩭိုင် လၢႆ ပီ မႂ် ꩬကရိတ် မႂ် ꩫႆ ꩬီ မꩫႆ 1387 ပီ ꩬကရိတ် ပီ မိူင် လၢႆ မႂ် ꩫႆ မႆ ꩭဝ် ꩭပ် ပီ ꩬကရိတ် မိူင် မႂ် ꩬီ ꩭဝ် ꩭိတ် ကုꩬူဝ်။ ငႆ ꩫႆ မႆ ငႆ ꩭိုင် ထွမ် တြႃ ꩠꩫ် ꩬေ မိꩫိတ် လိုင် ထွမ် ꩬီ ꩭဝ် တ ယွတ်။ Nakkhattaṃ patimānentaṃ, attho bālaṃ upaccagā, attho atthassa nakkhattaṃ, kiṃ karissanti tārakā. ꩠိင် ꩬဵင် ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ꩫက်ꩠတ ꩡႃတက၊ ꩫက်ꩠတ ꩡႃတ် ꩫေ ꩡႃတက ꩫေ၊ လိက် ꩡႃတက မႆ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ဝႃ Nakkhattaṃ patimānentaṃ, attho bālaṃ upaccagā. ꩫက်ꩠတ် ꩫ ꩭဝ် ဢဝ် ꩠိင် ꩠႃ ꩳႃꩬီ ꩫႆ ဝႃ ꩫက်ꩠတ် ꩭဝ် မႆ ထႃ ꩬူ တႂ် ꩬူ လႅမ် ꩬူ လိုဝ် ꩬူ ကေ၊ attho bālaṃ upaccagā ꩫ ဢꩫ် ꩭဝ် ထုက် ꩫႆ ထုက် ꩭိတ် ꩫေ ꩭဝ် ပူတ် ကႃ ဢꩫ် မꩫႆ ꩭိတ် ကေႃ ယင်။ ဢꩫ်ꩫႆ မႆ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ကꩫေ ဝႃ ꩫႆ ကေ ꩭဝ် ပီ မႂ် မႆ ဝꩫ်ꩫဝ် ꩫ ꩭဝ် ဝꩫ်ထူꩫ် ꩫ ꩭဝ် ꩫႆ ꩬီ ꩭဝ် ဝႆ။ ဝꩫ် ဢꩫ်ꩫႆ ကေ မႆ တင် ကꩫ် ꩫႃ ꩭိတ် ဝꩫ်ꩫဝ်။ ဝꩫ်ꩫဝ် ဝꩫ် ဢꩫ်ꩫႆ ꩭဝ် မႆ ကေ ကႃ က ꩫိူဝ် မꩫီ ကႃ က တႂ် မꩫီ ꩭိတ် လွင် ကုꩬူဝ် မင်ကလႃ မꩫီ။ မႆ ꩫ ꩠဝ် ꩭဝ် ꩭိတ် ꩬိꩫႃ။ ဢꩫ်ꩫႆ မႆ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ꩭဝ် မႆ ꩬွꩫ် ꩬူ။ ဢႆ တွင် ဝꩫ်ꩫဝ် ဝꩫ်ထူꩫ် ဢꩫ်ꩫေ ꩭဝ် တွင် ပီ ꩫင် ꩫႆ ဝႃ ꩫေ ꩡူ က ꩫႃ ꩬႃꩬꩫႃ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် မႆ ꩬိꩫႃ ယင် ꩬူ ꩫေ ꩭဝ် လႅမ် ꩫိူꩫ် လႅမ် ꩫၢဝ် ၸႅတ် ပွင် လူင် မႃ ꩡႂ် ဢꩫ် မၢꩫ် ကေႃ တၢမ် ယင် ꩬိꩫႃ မꩫ် လႅမ် ꩫႃ မိက် ꩭဝ် မႆ ဢမူ ꩡႃ လွင် ꩬိꩫႃ လႄ ကေႃ မꩫ် မၢꩫ် လီလီ ꩫႃ လႄ ကေႃ မႃ ꩡႂ် ꩬိꩫႃ တင် ꩠဝ်။ ဢႆ မꩫ် ၸီ ကေႃ လွႆ ကပ် ဢꩫ် ၸႅတ် ကႃ ဢွက် ယင် ꩬိꩫႃ။ ဢႆ ကꩫေ ꩫႆ ကေ ကူꩫ် ꩫႆ ဝႃ ꩫေ ကမ် ကုꩬူဝ် ကမ် ဢကုꩬူဝ် ꩬီ hisab ဢမူ ကႃ ꩫေ kismat ꩫႆ ဝႃ ကမ် လၢႆ မိုဝ် လၢႆ ꩫႃၸၢက် လၢႆ ꩫႃꩭူဝ် ꩫႆ ဝႃ ၸြႃꩡဝ် လက်ꩠꩫႃ ꩭိတ် ꩫေ မိူဝ် ꩡွမ် ꩫင် ကမ် ၸြႃꩡဝ် ꩬီ ပဵꩫ် ꩫႆ ကေ ꩡၢတ် က ꩫႃ က ပုꩫ် ꩭဝ် မ ꩭꩫ် ꩫေ ꩭဝ် ကမ် ၸႂ် ၸꩫ် ꩭဝ် ꩭိတ်၊ ဢꩫ် ꩫီ ꩭိတ် ဢꩫ် မꩫီ ꩭိတ် ꩫေ ၸႂ် ၸꩫ် ꩠူꩫ် ကꩫ် ꩠဝ် ကꩫ်။ ကုꩬူဝ် ဢꩫ် ꩫီ ꩫေ ဢကျူဝ် ꩭႂ် ꩬူ ကေ ဢꩫ် ꩫီ ꩭꩫ် ကႃ ꩭူပ် ကႃ၊ ဢꩫ် မꩫီ ꩫေ ဢကျူဝ် ꩭႂ် မႃ ဢꩫ် မꩫီ ꩭꩫ် ကႃ ꩭူပ် ကႃ။ ꩡၢတ် ဢꩫ်ꩫႆ မႆ ကေႃ ꩠွင် ꩠဝ် ꩭဝ် ꩭိတ် ꩬူ က ပဵꩫ် ကေ ဢ လုက် ကူ တႃ ꩭႂ် ဢွꩫ်တၢင် ဢ လုက် ကူ တ မႃ ကမ်လင် ꩭဝ် ဝႃ လႃ ꩭꩫ် မꩫႆ ꩫေ ဢမႂ်။ Kammavipāko acinteyyo ꩫႆ ꩠိင် ꩬဵင် ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ဝႃ ကမ် ꩫေ ကမ် ဢ လုက် ကူ တႃ ꩭႂ် ဢွꩫ်တၢင် ဢ လုက် ကူ တႃ ꩭႂ် ကမ်လင် ꩫေ ဢမႂ် ꩭဝ် ဢမႂ် ꩫေ ꩥၢꩫ် ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ꩫႆ ꩬိꩫႃ ꩠႃ ꩡ ꩠတ် ꩭဝ် ဢေ ပင်ပင် ꩬီ ꩭꩫ် မꩫႆ ꩬိꩫႃ ဢမႂ်။ ဢႆ ꩬီ က ꩫမ် ပေ ꩫ ဢꩫ် ဢမူ လွင် ကုꩬူဝ် ꩫေ ဢꩫ် ꩫီ ꩫေ ꩫႆ ꩭဝ် ꩬီ ꩡႃ ꩬီ ဝႃ ꩭိတ် ꩬူ။ ဢႆ ꩬီ ꩫိူꩫ် ꩭဝ် ꩫၢဝ်ꩫၢဝ် လၢႆ မိုဝ် ꩫႃ လၢႆ ꩫႃꩭူဝ် ꩫႃ ꩫႃၸၢက် ꩫႃ ဢမႂ် ပင်ပင် ꩬီ ꩡွမ် ꩫင် ကူꩫ် ꩫေ ကꩫေ ꩭိတ် ꩬူ ꩫေ ꩡွမ် ꩫင် မꩫ် ꩬီ တ လၢႆ ကႃ။ မꩫ် ꩫႃꩭူဝ် ꩫႃၸၢက် မꩫီ လၢႆ မိုဝ် မꩫီ ꩫႃ ꩫ ကေႃ လႃ မꩫ် ꩡၢတ် ꩫေ လႃ ꩬီ ꩡႃ ကေ လႃ ဢꩫ် ꩫီ ꩫေ ꩭႂ် ဢကျူဝ် တ ꩫႆ ကႃ တ ꩫႆ ကႃ ꩬူ လွႆလွႆ။ ဢꩫ် မꩫီ ꩫေ ပေ ဝႃ ꩫႆ ꩫ ကေႃ ကွပ် ပိူဝ် ဢꩫ် ꩫီ ꩭိတ် ꩬီ ꩫႆ မႃ ꩡႃ ꩬေ ပေ ဝႃ မꩫ် ၸြႃꩡဝ် က ꩫႃ မႆ မꩫီ ꩫေ ဢကျူဝ် ꩭႂ် ꩬူ ꩬီ ꩬိꩫႃ ဢꩫ် မꩫီ ꩫေ ꩭꩫ် ꩬူ ꩭူပ် ꩬူ ငႆ ꩬိꩫႃ ကမ် လႃ ꩭဝ် မꩫ်။ ကမ် ꩫႆ ဝႃ ကေ ꩭဝ် လိက် ဢၸိထမ်မႃ ꩫႆ ကေ လိုဝ်လိုဝ် လႃ ꩫမ် ကေ မိူဝ် ꩭဝ် ကꩫေ ꩡႂ် မႆ javana citta ꩡႂ် 7 ၸꩫ် ယင် ꩬိꩫႃ javana ꩡႂ် javana ꩫႆ ꩬိꩫႃ ဝႃ ꩫေ ဢမႂ် 7 ၸꩫ် ꩫေ မႆ ဢꩫ် ꩬုင် ꩭူဝ် ၸꩫ် လိုင် ပဵꩫ် ꩫေ ဢမႂ် ꩡၢတ် ဢꩫ်ꩫႆ မꩫ် ꩬိꩫႃ ဢကျူဝ် ပီ ဢကျူဝ် ꩭႂ် ꩫႆ ကေ ဝူင်ကၢင် မႆ ဢꩫ် 5 ၸꩫ် ꩫေ ကေ မꩫ် ကေ ကူ ꩡၢတ် ကူ ꩡၢတ် ကႃလ မ ထိုင် မိူင် ꩠွင် ꩫိပ်ပၢꩫ် မ လွႆ ကူ တႃ ꩭႂ်။ Aparāpariyavedanīya မ လွႆ တႃ ꩭႂ် ꩫ ꩭဝ် ဝႃ မ ပဵꩫ် ꩫႆ ကေ။ ဢꩫ် 7 number javana citta မႆ ပဵꩫ် ꩡေတꩫႃ ဢမႂ် ကေ ꩫ ဢꩫ် ꩡၢတ် ဢꩫ် ငႆ တ မႃ မႂ် ꩫေ မꩫ် ꩬိꩫႃ တႃ ꩭႂ် တေႃ ပဵꩫ် ၸီ ꩭႂ် ꩫ တေႃ ပဵꩫ် ꩡၢတ် ဢꩫ် ꩫီ ꩫ တ ꩬူင် ꩡၢတ် ဢꩫ် မꩫီ ꩫ တ ꩬူင် ꩫ။ ဢꩫ် 7 number မႆ ꩡေတꩫႃ လွႆ ꩫေ ဢမႂ် ကမ် ဢမႂ် ꩬိꩫႃ မꩫ် ꩬိꩫႃ define ꩫေ မꩫ် ꩬိꩫႃ ဢကျူဝ် ꩭႂ်။ ဢႆ ꩬီ ꩫႂ် 7 javana မႆ ꩡေတꩫႃ ဢမႂ် မ လုက် ကူ လူ ꩠိင် လူ တႃ ꩭႂ် ꩫေ ꩭဝ် ဢေ ဢမႂ် ꩥၢꩫ် ၸြႃ ꩫႆ ꩬိꩫႃ။ Kammavipāko acinteyyo ꩫေ ꩭဝ် ဢမႂ် ꩠႃ ꩡႂ် မ ꩭွတ် ꩬိꩫႃ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ꩫႆ ꩬိꩫႃ ဢမႂ် ꩫီꩫီ တွင်။ ဢႆ ꩫႆ ꩬီ ꩭဝ် ꩫႂ် ဝꩫ် ꩫီ ဝꩫ်ꩫဝ် ဝꩫ်ထူꩫ် ꩫႆ ꩬီ လိုဝ် ꩬီ ထႃ ꩬူ ဢမူ ဢꩫ် ထုက် ꩭိတ် ꩫ ꩭဝ် မ ꩭိတ် ထုက် ပႆ မ ပႆ ဢလွင် ကုꩬူဝ် ထုက် ꩭိတ် မ ꩭိတ် ꩭဝ် ကေ attho bālaṃ upaccagā ꩫႆ ꩠိင် ꩬဵင် ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ꩫ ꩡိုင် က ꩡူ ꩠိင် ꩬဵင် ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ကေႃ ဢꩫ် ငႆ ꩫ ꩭဝ် ယင် ꩬူ ꩫ တွင် ꩫ ꩭဝ်။ ဢႆ ꩬီ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ဢေ ꩬႃꩬꩫႃ မꩫ် ပူ မႃ ပွင် မႃ။ လုက် ꩥၢꩫ် မꩫ် ꩡဝ် လႅမ် ꩬီ ဢꩫ် ꩭဝ် ၸႅတ် ꩬူ ဢမႂ် မႆ ဢဝ် ꩫꩫ် ꩫ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ꩫ။ ဢႆ ꩬီ ထႃ ဢꩠိင် ထႃ ꩬူ လႃ ꩭဝ် ကေ ဝႃ attho bālaṃ upaccagā ꩫေ fayda ꩫေ ꩭဝ် ကူꩫ် မႂ် ကူꩫ် တိုꩫ် မႃ မႆ ပူꩫ် ကႃ ယဝ် ꩫေ ပူꩫ် ကႃ ကေ ꩭဝ် ပူꩫ် ꩫႆ ပေႃ ယပ် ဢ ꩠေ ပၢင် ꩫေ chance လႃ ꩭဝ် ပူꩫ် ကႃ ကေ မꩫႆ ပေႃ။ Attho atthassa nakkhattaṃ, kiṃ karissanti tārakā. ဢꩫ် ꩭဝ် လႃ ꩫေ ꩭဝ် ꩭိတ် ꩫေ ပဵꩫ် ဢမူ ကေ ဢမႂ် လႃ ꩫမ် ꩫက်ꩠတ် ꩫီ ယဝ် ယေႃ ꩫႆ ꩬိꩫႃ ၸြႃပဵꩫ်ꩡဝ် ဝႃ။ ဢꩫ် ꩭဝ် လႃ ဢꩫ် ꩭဝ် ꩠႂ် ပဵꩫ် ဢꩫ် ꩫီ ꩫေ ကေ ꩭဝ် ꩭိတ် ꩭႂ် ကေ လႃ ဢꩫ် ꩫီ ꩫေ ꩫႆ ယေႃ ꩫေ ကေ လႃ မႂ် ကေ ꩫႃ ꩭꩫ် ꩡႃ ပꩡဝ် ꩫက်ꩠတ် ꩫီ ꩬိꩫႃ။ Kiṃ karissanti tārakā ꩫေ tārakā ꩫေ tārā လႃ ꩭဝ် ၼၵ်ႉၶတ်ႉ ၼၵ်ႉသတ်ႉတြႃ လႄႈ ႁဝ်း ဢၼ် ႁဝ်း ၸင်ႇ ႁဝ်း မႂ်း တေႁဵတ်း ၼႆႉ ဢၼ် ႁဝ်း မႂ်း ႁဝ်း လႃႈ ႁဵတ်း ၼႆႉ ဢမႂ်း၊ အဘိတ္ထရေထ ကလျာဏေ ပါပါ စိတ္တံ နိဝါရယေ၊ ဒန္ဓံ ဟိ ကရောတော ပုညံ ပါပသ္မိံ ရမတီ မနော။ ႁဝ်း မလႆႈ ၼႃႇ ၼေႃႈ ၶႂ်ႈ ႁဵတ်း ဒါန ၼႃႇ၊ ၶၢမ်ႇ သိၼ် ၶၢမ်ႇ ထမ်ႇ ၼႃႇ၊ ၶႂ်ႈ ၼင်ႈ သတိ ၵမ်ႇမထၢၼ်ႇ ၼႃႇ မလႆႈ ၶႂ်ႈ ႁဵတ်း ၸႂ် ဢေႃႈ ယဝ်ႉ ၼႆႉ ၵႄႈ လႃႇ ႁဵတ်း ဢဝ် တႃႇ။ ၶႃႈ လႃႇ ၶႂ်ႈ ၸိဝ်ႉ ၸႂ် ၼႆႉ ငၢႆႈ ႁဵတ်း ငၢႆႈ ငၢႆႈ ၶႂ်ႈ ႁဵတ်း ငၢႆႈ ႁဵတ်း ဢဝ်။ မလႃႇ ၶႂ်ႈ တလိ လႅမ်ႈ သေ မလႃႇ ၶႂ်ႈ တူၺ်း ဝိတႃႇ မႂ်း လႃႇ ႁဵတ်း ဢဝ် မႃး ၸႂ် ၵႄႈ ၸႂ် ႁဝ်း ၼႆႉ လႆႈ ၸိဝ်ႉ လူင်း ၼမ်ႉ။ ဢၼ် ၶၢၼ်ႉ ႁဝ်း တၶဝ်ႈမႃး၊ ဢၼ် မသတ်ႉထႃး ႁဝ်း တၶဝ်ႈမႃး၊ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်မႂ်း လေႃးၽ တေႃးသ လႄႈ တၶဝ်ႈမႃး ၵႄႈ ႁဝ်း ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်း တပူၼ်ႉၵႃႈ တမၼ်းၼႆႉ ႁဵတ်းဢဝ် သၼႃႇ။ ၶၼႃႇၵဝ် မလႆႈ ၵူႈလူး ႁဝ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢသၢၵ်ႈႁဝ်း ၶႃႈလႄႈ ၵိူတ်ႇမၵိူတ်ႇ ႁဝ်းမႁၼ်။ ႁဝ်းၸဝ်ႈ သဵင်ႈသုတ်းၵႃႈ ၵႅၼ်ႇ ၶႂ်ႈ ဝူၼ်ႉ ၶႂ်ႈႁဵတ်းသူၼႆႉ မၼ်းၼႆႉ ႁဵတ်းဢဝ်ၵႄႈ ႁဝ်းသူမ်ႈ သၼႃႇ။ ၼႆသေ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈ တြႃးၼႆႉ ပွင်ႇလၢႆးပီမႂ်ႇမႂ်း ႁဝ်းထုၵ်ႇဝႃႈတွင်း မၸႂ်ႈၵႄႈ ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလႃႈ ၽႃႈၵၼ်ၼမ်ၼႆႉ။ ငၢႆႈလႃႈ ဢူႈသူၼႆႉ ၵႃႈၼႃႈ ၽြႃး သႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁိုဝ်ၵႆႉၵူၼ်းၼႃႇ ႁဝ်း ၸွမ်းဝေႇတၼ်ႇသေ ႁိုဝ် တိုဝ်ႉသူၼႆႉ၊ ငၢႆႈလႃႈ ႁဝ်း ၸွမ်းဝေႇတၼ်ႇၼႆႉ ၸွမ်းပုင်ႇၼႃႇ ပြႃႇမွၼ်ႇ ႁဝ်းႁဵတ်းဝႆႉ ဢမႂ်ႇလႃႈ ႁဝ်းတိုဝ်ႉသူ ၼႆႉၵႄႈ ဢမႂ်ႇႁဝ်းၽဵတ်ႈၼႆႉ ၽြႃးမၸႂ်ႈသေ ဢၼ် ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်ၼီႈၵေႃႈယင်းၼႃႇ။ ငၢႆႈ မိူဝ်ႈၽတ်ႉၼမ် မႅၵ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၵႃႈၼၼ်ႉ ငၢႆႈတပဵၼ်မႃးၼႃႇ ႁဝ်းၽတ်ႉႁၼ်ၼႃႇ ႁဝ်း မႃး ႁဝ်းမလႆႈၵႄႈ ၼီႈပႃးလိူင်ႈ ငၢႆႈသင်ၶဝ် ငၢႆႈၼႆသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သဗ္ဗေ သတ္တာ ကမ္မဿကာ ၼႆႉ ၵၢမ်ႇၽြႃးၸဝ်ႈမႂ်းတႃႇ ယွမ်းတႃႉ ၼႆႉၼႃႇ။ ကမ္မဿကာ ၼႆႉ ကမ္မ ၼႆႉၵႄႈ ၵၢမ်ႇ ၼႆႉ၊ သကာ ၼႆႉၵႄႈ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ပၢင်ၽႂ်ပၢင်မၼ်း ၵၢမ်ႇၼႆႉဝႃႈၼႆႉ။ ၵူၼ်းၼႆႉ ၸႂ်ၽၼ်းလိူင်ႈ တၢင်းၵႅင်ႈၽၼ်းလိူင်ႈ တၢၼ်ႇၽၼ်းလိူင်ႈ ၶႃႈၸႂ်ၽၼ်းလိူင်ႈ။ တၢင်းၵူၼ်းၼႆႉ ဢမမၼ်းၵေႃႈလႃႈ ဢမူႉမၼ်း ဢမူႉၽၼ်းလိူင်ႈ တၢင်းၵႅင်ႈၽၼ်းလိူင်ႈ ၶႃႈၸႂ် ဝႆႉၸႂ်ၽၼ်းလိူင်ႈ တၢင်းၶႃႈၸႂ်မၼ်း တၢင်းႁဵတ်း တၢင်းတၢၼ်ႇမၼ်း ၽၼ်းလိူင်ႈ။ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ မတူၺ်းၵၼ်သေၼႃႇ။ ၼႆႉၵႄႈ ဝၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းၼဝ်ႈၼမ်ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉၵႄႈ တမိူင်းၵေႃႈ တမၼီႇမူတ်းၵေႃႈ မၸႂ်ႈ။ ဝၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းထူၼ်ႈၼမ်ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉၵႄႈ တမိူင်း တၼီႇမူတ်းၵေႃႈ မၸႂ်ႈ။ ဢမူႉၽႂ် ဢမူႉမၼ်း တၢင်းၵႅင်ႈ မတူၺ်းၵၼ် level ၽႂ် level မၼ်း ႁၼ်ၽႂ် ႁၼ်မၼ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃး သဗ္ဗေ သတ္တာ ကမ္မဿကာ ၼႆႉ ကမ္မဿကတာ သမ္မာဒိဋ္ဌိ ၼႆႉ သမ်ႇယၵ်ႉတြိတ်ႉထိ ၼႆႉဝႃႈ right view ၼႆႉ ႁၼ်ၼီႈၼီႈ ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ဢမႂ်ႇသေၼႃႇ။ ၵၢမ်ႇၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉ ႁိုဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်သူၼႃႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းၸဝ်ႈႁဵတ်းဢမူႉလႄႈ ႁဝ်းလေႃးၽၼႆႉ ယႂ်ႇသူၼႃႇ တေႃးသၼႆႉ ယႂ်ႇသူၼႃႇ မေႃးႁ တၢင်းမႁူႉမတွင်းၼႆႉ ယႂ်ႇသူၼႃႇၵႄႈ ဢမႂ်ႇၵႄႈ တၢင်းၵၢမ်ႇၼႆႉ တမၼီႈသေၼႃႇ။ ငၢႆႈဝႃႈတွင်း ငၢႆႈမၸႂ်ႈသေ တၢင်းၸေႇတၼႃႇဢၼ်ၼီႈ ဢေႃႈသူၼႃႇ တၢင်းမဵတ်ႉတႃႇ ၵရုၼႃႇ မုတိတႃႇ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇ ဢေႃႈသူၼႃႇ ၺၢၼ်ႇၼႆႉ ဢွၼ်ႁူဝ်သူၼႃႇ ငၢႆႈသေ ၺၢၼ်ႇၼႆႉ ဢွၼ်ႁူဝ်သေ ႁဵတ်းသူၼႃႇၵႄႈ မိူဝ်ႈမႂ်ႇၵႄႈ ၵၢမ်ႇၼီႈသူသေၼႃႇ။ ဢမႂ်ႇမႂ်း ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပုဗ္ဗဏှသုတ် မႂ်းဝႃႈ သုနက္ခတ္တံ သုမင်္ဂလံ သုပ္ပဘာတံ သုဟုဋ္ဌိတံ၊ သုခဏော သုမုဟုတ္တော စ သုယိဋ္ဌံ ဗြဟ္မစာရိသု။ ၼၵ်ႉၶတ်ႉၼီႈၼမ်၊ ၼၵ်ႉၶတ်ႉၼီႈ ၶိင်းၼီႈ ဢၶႃႈၼီႈ။ သုမင်္ဂလံ မင်ႇၵလႃႇယင်းၼမ်။ သုပ္ပဘာတံ ဢၶိင်းၵၢင်ၼႂ်ၼီႈ ဢၶိင်းၵၢင်ဝၼ်း ဢၶိင်းၽႆးၶမ်ႈၼီႈ ၼႃႇလီႇၼီႈ မိၼိတ်ႉၼီႈ သႅၵႅၼ်ႉၼီႈ။ သုနက္ခတ္တံ သုမင်္ဂလံ သုမုဟုတ္တော သုခဏော သုမုဟုတ္တော ၼႆႉ ငၢႆႈ တိထိ ၼႆႉ သႅၵႅၼ်ႉၼႆႉ ၼီႈသူၼႆႉဝႃႈၵႄႈ ဢၶိင်းၼႆႉမႂ်း ႁဝ်း ငၢႆႈထွမ်ႇတြႃးသူၵႄႈ ၼႆႉ ဢေႃႈ ၸႂ်ၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ဢေႃႈ ၸႂ်ၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇ လွင်ႈဢၼ်ၼီႈသူၵႄႈ ၸႂ်လေႃးၽတေႃးသ မမႃးၵႄႈ ဢၶိင်းၼႆႉ ႁဝ်းၼီႈလူင်းသူသေၼႆႉ မင်ႇၵလႃႇယင်းသူသေၼႆႉ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ဝၼ်းၼႆႉ ႁဝ်း ဝၼ်းၼဝ်ႈမႂ်း ႁဝ်းႁဵတ်းဢမူႉသိၼ်ၵေႃႈလႃႈ ဢၶိင်းၼႆႉမႂ်း ၽြႃးၸဝ်ႈမႂ်း ဝႃႈလႅမ်ႈ ၵႃႈၼႃႈၸႂ်ၽြႃးၸဝ်ႈမႂ်း ႁိုဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်သူ ၸဵတ်ႈသူ မၼ်ႈသူ သူဝ်ႇၽႃႇသူ ၸႂ်ဢၼ်ႁၢင်ႈဢၼ်ယွၵ်ႉၼႆႉ မမႃးသူၵႄႈ ဢၶိင်းၼႆႉၼႃႇ မင်ႇၵလႃႇယင်းသူ ၵၢမ်ႇၼီႈသူ။ ဢမႂ်ႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပုဗ္ဗဏှသုတ် မႂ်း ပဒက္ခိဏံ ကာယကမ္မံ ဝါစာကမ္မံ ပဒက္ခိဏံ၊ ပဒက္ခိဏံ မနောကမ္မံ ပဏိဓိ တေ ပဒက္ခိဏေ။ ပဒက္ခိဏ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈႁဵတ်းသူ ၶႃႈၸႂ်သူ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈတၢၼ်ႇသူၼႆႉ ဢမမႂ်း ႁဝ်းဝႃႈၸႅၵ်ႇလႅမ်ႈ ဢမမႂ်း ႁဝ်းၸႅၵ်ႇလႅမ်ႈၵႄႈ တတွင်းသေၼႃႇ ၼီႈသူၵႆႉ မၼီႈသူၵႆႉ ဢမလႃႈ ဢၵျိူဝ်းၼႆႉ တလႆႈၼႃႇ။ ငၢႆႈမၸႂ်ႈသေ ၶၼႃႇၵဝ်ႁဝ်း ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ကောတူဟလမင်္ဂလာ ကောတူဟလိကမင်္ဂလာ ၼႆႉ မႁႂ်ႈယုမ်ႇ ၼႆႉဝႃႈ။ ကောတူဟလိကမင်္ဂလာ ၼႆႉၵႄႈ ႁဝ်းႁၼ်သေၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁၼ်ၵႃၼမ် မိူဝ်ႈၼႂ်ၵႄႈ ၼႃႇယဝ်ႉ ၵၢမ်ႇမၼီႈယဝ်ႉ ၼႆႉ ႁဝ်း ယင်းသေၼႆႉ ႁဝ်း မလႃႈၵႆႉ ၵႄႈ သိူဝ်ႈၽႃႈလႃႈ ၼူၵတ်းၼႆႉ ႁဝ်းႁၼ်ၵႄႈၼႆႉ မင်ႇၵလႃႇမယင်းယဝ်ႉ ၵၢမ်ႇမၼီႈယဝ်ႉ။ ၼူၽၼ်း ၽၼ်းၼၼ်ႉႁၼ်ၵႄႈ ၵၢမ်ႇ မင်ႇၵလႃႇမယင်းယဝ်ႉ ၵၢမ်ႇမၼီႈယဝ်ႉ။ ငၢႆႈႁဝ်း ဢမႂ်ႇမႂ်း ကောတူဟလိကမင်္ဂလာ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ မိုဝ်ႉၼၼ်ႉ မိုဝ်ႉၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉပိူၼ်ႈၼင်ႇငၢႆႈ တိတ်ႉသူ ဝႆႉၸႂ်သူ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပူႇမႃး ပေႃႈမႃး ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်း မႃးဝႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ မင်ႇၵလႃႇယင်း မယင်း မၸႂ်ႈ။ ၼင်ႇငၢႆႈဝႃႈၼၼ်ႉ ၸွမ်းၼင်ႇၵၢမ်ႇၽြႃးၸဝ်ႈ ၶိင်းၼႆႉ ဢၶႃႈၼႆႉ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ၽြႃးၸဝ်ႈမႂ်းလႅမ်ႈ သုစရိုက် ၼႃႇပဵၼ်သူ ဒုစရိုက် ၼႃႇပဵၼ်သူ။ ကာဠကဏ္ဏီ ၸၢတ်ႈမႂ်းၵေႃႈ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ကာဠကဏ္ဏီ ၼႆႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉၼႃႇ ၸိုဝ်ႈမၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈဢွၼ် ပူၼ်ႉပူၼ်ႉသေၼႆႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉ မၼ်းမႂ်း ၵႃႈတၶႃႈ ဢမူႉ ၽႂ်ဢဝ်မၼ်းၼႆႉ ဢမူႉမႁႂ်ႈၼႆႉ။ ၵမ်းလင်မႂ်း ၵႂႃႇထိုင်ၸဝ်ႈ အနာထပိဏ္ဍိက သထေး မၼ်းၵႄႈ ၸဝ်ႈ သောတာပန် ၼႆႉ မၼ်းၼႆႉလႄႈ ႁပ်ႉဢဝ် ၼင်ႇၼွင်ႉၽြႃးၸဝ်ႈလိူင်ႈ။ ၵမ်းလင်မႂ်း ႁိူၼ်းမၼ်းမႂ်း ပလလႃႈႁဝ်းမႃးၵႄႈ ၵူၼ်းယွၵ်ႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ မၼ်းလႃႈႁပ်ႉ ၽူႈၸၢႆးၵၼ်ၼႆႉ။ ၵမ်းလင်မၼ်း ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ပလေႃႇသူ ႁွတ်ႈသူ မၼ်းၼႆႉႁူႉသူၼႆႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉ ၵူၼ်းယွၵ်ႉ ၸိုဝ်ႈမၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွၵ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၸႂ်မၼ်း တၢင်းၵႅင်ႈမၼ်းၼႆႉ ၼီႈသေ ၵမ်းမႂ်းၵေႃႈ ပသႆႈႁႂ်ႈယဝ်ႉ ငၢႆႈ မၼ်းမႂ်းၵေႃႈ ဢမူႉၼႆႉ ဢဝ်ၼႆႉႁႂ်ႈ ဢဝ်မီးလူၺ်ႈႁႂ်ႈၵႃႈၼႆႉ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်း ၶႄလဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇၵၢမ်ႇၽြႃးၸဝ်ႈၼႆႉ ကမ္မ မၼ်း ဢမူႉမၼ်း ဝႆႉၸႂ်မၼ်း တၢင်းၵႅင်ႈမၼ်းၼႆႉ ႁိုဝ်ၼႆႉ ၼီႈသေ ၵၢမ်ႇႁဝ်း လႆႈဢဝ်ပဵၼ်ၼမ် ၼႆႉသေ ႁူႉသေ တွင်းသေ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်း ပူႇရၵႃႇ မီးရၵႃႇ ဝၼ်းဢၶိင်း လၢႆးပီသၵ်ႉၵရဵတ်ႈမႂ်ႇၼႆႉမႂ်း ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ဢဝ်ၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ႁဝ်းၼႆႉ ႁိုဝ် တဝ်ႈၸဵပ်း တဝ်ႈမဵတ်ႉလႃႈၵေႃႈပဵၼ် လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁလႃႈ ႁဝ်းဢဝ်တတ်းၵႃႈ ဢဝ်လွႆး ဢဝ်ယွမ်းၵႃႈ ဢဝ်မၢင်ၵႃႈ တၢင်းမဵတ်ႉတႃႇ ၵရုၼႃႇ မုတိတႃႇ ဢုပဵၵ်ႉၶႃႇၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်း တၢင်းပိၺ်ႇၺႃႇ တၢင်းၸၢင်ႈၼႆႉ ဢဝ်ယႂ်ႇ ၸႂ်ႁႃႉမဵတ်ႉတႃႇ ၸႂ်ဢီးၼူသၼႃးၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်ယႂ်ႇသေ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇႁဝ်း ၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇမႂ်ႇႁဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၼီႈသေ ပီမႂ်ႇ သၵ်ႉၵရဵတ်ႈပီမႂ်ႇၼႆႉမႂ်း ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ၵၢမ်ႇ ဢဝ်ၽူင်းမုၼ် ဢဝ်ယႂ်ႇၵၼ်ၵႃႈတႃႉၼႆသေ ၸႅၵ်ႇၵၼ်တႃႉၼႆသေ တီႈၼႆႈမႂ်း တြႃးဢဝ်သုတ်းမႃးယဝ်ႉ။ ဣစ္ဆိတံ ပတ္ထိတံ တုမှံ ခိပ္ပမေဝ သမိဇ္ဈတု၊ သဗ္ဗေ ပူရေန္တု သင်္ကပ္ပါ စန္ဒော ပန္နရသော ယထာ။